Yaꞈ nyi g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ, teˇ geh bon lawˬ-a le. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ tehˬ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ chehˇ ve, kawˆ kuiˬ dawˇ ha kuiˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon nawˬ piˇ laˇ chehˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh, awˬ chawˇ te laˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ, yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ tuˬ g'a gu heh taˍ peuˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ leh, co ha hpawˇ ve naˍ paw htaꞈ nawˬ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ g'a tuˬ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Amen. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a haꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ le, shaˍ laꞈ lonˉ ca leh ehˉ kaꞈ k'oˆ-a le. Oˇ htaˇ ngaˬ Liꞈ hpu teˇ hk'awꞈ na maˇ heˆ sheˍ na maˇ sheˍ le, meh puˇ laˇ, Liꞈ hpu iˉ kaˬ k'ai leh yawˇ chi hk'e le ve awˬ lawn maˍ ve, haꞈ g'a kaˇ ve k'oˆ ve hk'e te yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, yehˬ k'a ca ve k'oˆ ve teˇ yaꞈ chi awˬ hk'e a yeˉ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve hk'e, aˬ htoꞈ ma te a yeˉ uiˍ ve le k'oˆ law k'o hk'e le, leuˆ yaꞈ ca yaꞈ ve k'o hk'e leh teˇ co-e yoˬ, teˇ co-e yoˬ k'oˆ ve hk'e le. Hpaˆ maˇ g'a k'oˆ ve chi pa taw leh, leuˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh a yeˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law tehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mawˬ ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yehˬ k'a ca ve maˇ heˆ kaꞈ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ leuˆ ve maˇ k'oˆ, kaˇ teˇ hpaˍ leuˆ ve maˇ k'oˆ, vuiˬ ve maˇ k'oˆ, yehˬ teˇ hpaˍ te ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ vuiˬ ve teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui k'ai leh nyi leh dawˇ cawˇ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ dawˇ nyi leh a, cawˇ ve dawˇ ve teˇ maˬ ngaˬ hui leuˆ ve k'o, maˇ heˆ law k'o hk'e leh a, teˇ pawˆ tiˉ g'a gaˇ dawˇ leh hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ nyi nyi te leh a, chi hk'e te leuˆ yuˬ k'ai law k'o hk'e leh a, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, chehˇ k'ai chehˇ la k'o, oˇ htaˇ kaꞈ yehˬ chi chi hk'e paˉ awˬ hpfuhˆ a laˇ k'oˆ le. Oˇ htaˇ kaꞈ miˬguiˬ chi chaw teˇ hk'aˇ maˇ heˆ leh oˇ teˇ hk'aˇ awˬ hk'e k'o, yaꞈ k'aw chi kaꞈ oˇ htaˇ k'o k'ehˬ dawˇ ve teˇ chi beuꞈ k'o maˇ k'ehˬ law k'oˆ ve chi ve chi a, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ dawˇ nyi ve a pa taw leh, g'a leuˆ shuˍ ve a pa taw leh, g'a heuˆ-a ve le, g'a yuˬ tiˍ-a ve naˉ, g'a haꞈ yuˬ-a ve k'o, chi a pa taw leh, leuˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi a yeˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi Ruˇhtaˆ ve liꞈ chi haꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh ca hiˉ yuˬ la gaˇ ve le. Ruˇhtaˆ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui leuˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh ca hiˉ yuˬ la gaˇ ve. Chaw kaˬ lo Ruˇhtaˆ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw awˇ g'aˇ ve leuˆ yuˬ ve taˇ heꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh a, aˬ htoꞈ ma a shu le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh a, Nawˇmiꞈ ve awˬ hpawˇ Eˇliˇmaˍlehˆ le, Eˇliˇmaˍlehˆ, Nawˇmiꞈ ve awˬ hpawˇ le, Eˇliˇmaˍlehˆ. Eˇliˇmaˍlehˆ Nawˇmiꞈ ve awˬ hpawˇ chi ve yawˇ leuˆ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Nawˇmiꞈ ve awˬ hpawˇ chi yawˇ leuˆ yuˬ ve chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma leuˆ ve le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tawˆ k'ai tuˬ ve Nawˇmiꞈ hpawˇ chi yawˇ leuˆ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chehˇ-a ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ G'uiˬsha piˇ-a ve awˬ hk'aw yawˇ hui chehˇ-a ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ponˬ leuˉ leh venˇbaˆ te ve pa taw, suhˉ jehˬ paˍ awˬ co-e htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha ciˍ yaˍ piˇ ve, G'uiˬsha suhˉ jehˬ piˇ ve, htoꞈ ma ve a g'a hkanˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw gaˬ la ve k'o, oˇ ve chaw G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ hui G'uiˬsha leuˆ ve pa taw, G'uiˬsha a yiˇ maˇ te ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui k'ai ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha hkui piˇ ve hk'e le naˉ, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ ceuˬ chi, meuꞈ leh vaˇ leh maˇ g'a caˇ ve awˬ ceuˬ chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw tawˆ la ve awˬ yanˇ oˇ hk'e le ve htaˇ, Eˇliˇmaˍlehˆ k'oˆ ve chi hpaˇ, Nawˇmiꞈ hpawˇ chi hpaˇ chi hk'aˬ hk'e le dawˇ cheˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ miˇ ma leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ shiˍ daꞈ ve leh, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw-e k'oˆ ve Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha piˇ-a ve maˇ k'oˆ, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha ve chaw ceuˬ htaꞈ piˇ-a ve maˇ heˆ. Mawˇbaˆ k'oˆ ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e leh Lawˇtaˍ ve yaˇ miˇ le, Lawˇtaˍ ve yaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve. Hk'e k'o hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ ve G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve, G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ ve mehˆ g'uˇ suhˍ tawˆ e leh, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai tuˬ, Eˇliˇmaˍlehˆ chi yawˇ leuˆ yuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Eˇliˇmaˍlehˆ yawˇ leuˆ yuˬ ve awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, G'uiˬsha haꞈ baˬ leh, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ, yawˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ sha tuˬ, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon yawˇ leuˆ yuˬ ve k'o, hk'e te leh Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hpaw e ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha haꞈ veuˇ daꞈ leh G'uiˬsha haꞈ hpaˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a. G'uiˬsha haꞈ maˇ heˆ ve law k'o, G'uiˬsha maˇ heˆ ve law k'o, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi, yaꞈ nyi Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ oˇ kaˬ lo hpaw e ve teˇ htaˇ k'awꞈ hk'e hpehꞈ la le. Yawˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ maˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ maˇ g'a, G'uiˬsha ciˍ yaˍ piˇ ve G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ k'ai k'o hpehꞈ sha tuˬ dawˇ ve chi oˇ kaˬ lo k'ai leh yawˇ chehˇ ve chi, maˇ maw maw ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Eˇliˇmaꞈlehˆ chi suh ve k'o paw sha ve kaꞈ maˇ k'oˆ a mehˍ le. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e g'a caˇ g'a dawˬ leh puiˇ shu k'ai le chi k'o hk'e hpehꞈ ve kaꞈ maˇ k'oˆ a mehˍ. Hk'e te leh yawˇ awˬ to ceh suh ve kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tawˆ k'ai leh, G'uiˬsha piˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ tawˆ k'ai leh, G'uiˬsha chehˇ tcuh kuiˬ awˬ ti awˬ maˇ chehˇ leh, yawˇ hk'e yawˇ leuˆ yuˬ ve chaw chi ve hpaˇ cawˬ leh meuˇ haw e hpehꞈ la le. Yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ suh baˬ e ve k'o, awˬ miˇ ma cawˬ ve naˉ, awˬ miˇ ma cawˬ ve yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ suh baˬ e ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tawˆ k'ai tuˬ ve leuˆ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ chehˇ gaˇ ve htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve, chi htaꞈ pa taw leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ Eˇliˇmaꞈlehˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'a biˇ gaˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ le. A, G'uiˬsha ve kanˉ chi te k'o ngaˬ awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ te tuˬ maˇ cawˬ, awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ choˬ kaꞈ chehˇ k'o ngaˬ chi hk'e te maˇ g'a, ngaˬ oˇ kaꞈ chehˇ k'o ngaˬ oˇ hk'e te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ ve yehˬ k'a g'a caˇ tuˬ, ngaˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ sha tuˬ awˬ pon, ngaˬ chi hk'e ca te, ngaˬ oˇ hk'e ca te k'oˆ leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ dawˇ mawˬ ve hk'aˇ suh, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui leuˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui tawˆ k'ai puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Eˇliˇmaꞈlehˆ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tawˆ k'ai ve htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ g'a haꞈ yuˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e le ve le. Yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ sho k'ai leh yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ kaꞈ suh e ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ baˬ haˉ piˇ ve le, mehˇchawˇma lonˉ, mehˇchawˇma lonˉ te teh haˉ piˇ ve a. Hk'e k'o awˬ hkuiˇ ma nyiˇ g'aˇ kaꞈ mehˇchawˇma hpehꞈ ve le a. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ, G'uiˬsha paˇ ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ, G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ ve chi ngaˬ hui cawˇ caˇ cawˇ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu kanˉ te ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui ca caˇ g'aꞈ dawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ kaꞈ ngaˬ hui chehˇ tuˬ, ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ, chehˇ g'a tuˬ, chehˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o kaꞈ k'oˆ guiˇ chehˇ aˬ le. Awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve pa taw leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Bon yehˬ k'ai leh zuhꞈ muiˉ ca jo e ca zuhꞈ e tuˬ leh bon hkawˇ maˇ na e na e awˬ lawn k'o hk'e leh k'ai leh maˇ te, maˇ k'ai kaꞈ hk'e ceh yoˬ k'oˆ ve le. Maˇ heˆ mehˍ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ. Shinˉ nyi k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la tuˬ ve g'aˇ jehˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ leh G'uiˬsha ve awˬ lawn dawˇ nyi tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ lawn dawˇ nawˇ tuˬ, G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ tuˬ chi G'uiˬsha tehˬ ve pa taw leh, zuhꞈ muiˉ jo zuhꞈ muiˉ k'a kaꞈ yaꞈ piˇ nawˬ hk'aˬ maˇ g'a leh bon yehˬ hk'aw ca zuhꞈ laꞈ, zuhꞈ hk'aw ca bvuhꞈ laꞈ kaꞈ bvuhꞈ laꞈ k'oˆ gaˇ naˉ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e le, yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ leh shinˉ nyi bon yehˬ awˬ hk'aw laˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ chehˇ, ngaˬ hui maˇ loꞈ la ve pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve k'oˆ ve awˬ bon chi ngaˬ hui g'a ve k'o, bon yehˬ k'ai kaꞈ ca zuhꞈ e ve ceh teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve pa taw leh maˇ k'ai tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui maˇ k'ai ve law k'o, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve shinˉ nyi htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ, shinˉ nyi htaꞈ hk'a dehꞈ ce ka ve awˬ liˇ oˇ ve teˇ maˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ ngaˬ hui chiˇ baˬ ve law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui tawˆ k'ai ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve. Oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve, mehˆ kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ k'oˆ gaˇ. Hk'e k'o teˇ hk'e choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Nawˇ miꞈ ve awˬ hpawˇ chi hk'e le ve htaꞈ leuˆ yuˬ ve le, G'uiˬsha chehˇ tcuh ve hkaˍ daꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ piˇ meuꞈ kaꞈ G'uiˬsha meuꞈ tcuh laˇ ve awˬ lawn k'o hk'e leh meuꞈ a le. Suh kaꞈ yaꞈ piˇ G'uiˬsha suh tcuh laˇ k'o, choˬ kaˬ lo G'uiˬsha k'oˆ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ chehˇ leh suh, G'uiˬsha piˇ laˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ chehˇ leh suh, chi hk'e k'oˆ cawˇ ve Eˇliˇmaꞈlehˆ chi le. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ heˆ. Baˬ leh, oˇ Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ awˬ ca muiˬ caˇ vaˇ caˇ leh oˇ ca caˇ ca dawˬ e k'oˆ leh, dawˇ chiˆ gaˇ chiˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tawˆ k'ai ve yawˇ leuˆ yuˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ chi Eˇliˇmaꞈlehˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tawˆ k'ai tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ tehˬ a taˇ tuˬ, ngai ngai ve awˬ hk'aw na sha ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ yawˇ leuˆ yuˬ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ chi Eˇliˇmaꞈlehˆ chi yawˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui uiˍ la mvuh la gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, Eˇliˇmaꞈlehˆ hk'e le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tawˆ k'ai tuˬ ve ngaˬ hui leuˆ yuˬ chehˇ-aw laˇ. Eˇliˇmaꞈlehˆ chi chi hk'e ve htaꞈ leuˆ yuˬ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ suh k'ai ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo vuiˇ daꞈ piˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la tuˬ, G'uiˬsha k'aw jaw paˇ lo g'aˇ hteꞈ gaˬ la leh, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ hiˉ shiˍ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ na g'a leh, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ yonˍ g'a tuˬ ve ngaˬ hui cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Nawˇ miꞈ, ka naˆ ehˉ 13 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ruˇhtaˍleˍ ka naˆ uiˍ ve 1, ka naˆ ehˉ 13 awˬ hk'aw, Nawˇ miꞈ chi awˬ hkuiˇ ma k'oˆ piˇ ve k'o, nawˬ yawˇ awˬ hpawˇ kaꞈ suh, yawˇ yaˇ paˍ kaꞈ suh laˇ ve peuˬ ve pa taw leh, yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ kaˇ ve pa taw leh, Nawˇ miꞈ chi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'awꞈ k'awꞈ e te ve. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ ve awˬ hkuiˇ ma nyiˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ geh awˬ k'ai te ve k'o, awˬ lawn k'o awˬ hkuiˇ ma hpehꞈ pa taw. Yaꞈ hk'aˇ Nawˇ miꞈ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ hui awˬ a shaꞈ nehˬ a sheˍ. Ngaˬ hk'e leh a shaꞈ kaꞈ maˇ peuˬ. Ngaˬ hk'e leh awˬ hpawˇ k'awꞈ heuˆ leh yaˇ k'awꞈ cawˬ leh hawˉ hk'aˆ paˍ k'awꞈ cawˬ leh nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve kaꞈ hpehꞈ k'ai maˇ g'a-oˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ chehˇ kuiˬ nawˬ k'oꞈ e loˬ tehꞈ tawˇ chi hk'e te yaw piˇ ve le. Nawˬ chehˇ kuiˬ nawˬ k'awꞈ k'oꞈ e loˬ. Ngaˬ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ, ขมขื่นใจ le. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ te laˇ ve chi ngaˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ. ง่าย ๆ k'oˆ law k'o hk'e le, G'uiˬsha chi ngaˬ chi taw taw te laˇ ve law. G'uiˬsha haꞈ pehˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve a heˆ lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve a kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve k'oˆ ve a lehˬ, a ma te ngaˬ chi hk'e te laˇ ve lehˬ? A ma te ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ suh tcuh laˇ ve lehˬ, a ma te ngaˬ ve yaˇ kaꞈ suh tcuh laˇ ve lehˬ? Nawˇ miꞈ leuˆ yuˬ ve chi awˬ hk'e a htoꞈ ma leuˆ yuˬ le, G'uiˬsha htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve a yawˇ leuˆ yuˬ ve. โทษพระเจ้า le. นาโอมีโทษพระเจ้า สามีเลือกที่จะทิ้ง le. Awˬ hpawˇ k'awꞈ hk'e leh G'uiˬsha baˬ ve. Awˬ miˇ ma chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ k'o, a ma te chi taw taw te laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ chi taw taw te laˇ ve pa taw, awˬ hkuiˇ ma nyiˇ g'aˇ maˇ hpehꞈ-oˬ haˉ k'oꞈ e loˬ k'oˆ leh, awˬ hkuiˇ ma chi hk'e k'oˆ leh g'aꞈ k'oˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ le, ka naˆ ehˉ teˇ chi shehˆ awˬ ngaˬ hui nyi htaˇ, teˇ chi shehˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, chi hk'e law k'o hk'e leh, Nawˇ miꞈ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ ve k'o, G'uiˬsha-oˬ, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi meh ngaˬ hui hk'aˬ hk'awꞈ chaˇ ve le. G'uiˬsha hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi meh ngaˬ hk'aˬ kaꞈ gu cawˇ ve le? G'uiˬsha awˬ ceuˬ chi meh nawˬ geh awˬ hk'a dehꞈ laˬ leh yaꞈ nyi ngaˬ hkanˍ yuˬ tcuh laˇ ve yoˬ laˇ k'oˆ leh, a ha lehˬ a k'a nyi ma hk'aw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi haꞈ yuˬ leh dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve Nawˇ miꞈ chi yawˇ te cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ chi ve htaꞈ yawˇ maˇ te k'awꞈ hpehˇ tehꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, G'uiˬsha chi ngaˬ chi taw taw te laˇ ve, ngaˬ g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ le. Chi hk'e naˉ naˉ maˇ te laˇ cawˇ. Ngaˬ yawˇ ve yaˇ-oˬ le. Ngaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, G'uiˬsha chi ngaˬ haꞈ k'aˉ laˇ cawˇ, ngaˬ ga laˇ cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ nyi chi ngaˬ chiˇ baˬ laˇ ve law. Ngaˬ hpawˇ kaꞈ suh, ngaˬ yaˇ kaꞈ suh. Nawˇ miꞈ chi G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ awˬ ceuˬ chi ve tawˆ la puiˉ ve k'o, a htoꞈ ma te ngaˬ bon yehˬ k'ai chehˇ ve aˬ, a htoꞈ ma te ngaˬ teˇ chi pun teˇ pun keu chehˇ ve aˬ, a htoꞈ ma te ngaˬ bon lawˬ chehˇ ve aˬ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha meh a ma te ngaˬ chi hk'e sho kuiˬ k'awꞈ te laˇ ve le? Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha meh a ma te ngaˬ chi hk'e tuꞈ hkanˍ kuiˬ k'awꞈ te laˇ ve le k'oˆ leh, G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ ve. Ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e cawˬ puiˉ ve laiˉ pawˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw cawˬ maˇ jaˇ le. Nawˇ miꞈ hk'a shuˍ shuˍ a shaꞈ teꞈ ve, a htoꞈ ma leuˆ ve le? Nawˇ miꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ tuˬ leuˆ ve, awˬ hpawˇ G'uiˬsha baˬ tuˬ ve leuˆ ve, Nawˇ miꞈ awˬ to G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ tuˬ leuˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Yawˇbaˆ ngaˬ hui nyi Yawˇbaˆ k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˇ yawˇ k'oˆ leh, a yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi a nyi law k'o, teˇ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ luˬ ve sheˆ ve yawˇ g'a hkanˍ ve teˇ htaˇ, po htawˇ a ma te G'uiˬsha chi chi hk'e te laˇ ve leh, yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai k'o bon yehˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai k'o Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ te, yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai k'o hpu taˇ kaꞈ maˇ keu. Yawˇbaˆ chi chi hk'e k'oˆ cawˇ ve k'o, ngaˬ yawˇ htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha chi hk'e te ce yawˇ hk'aˇ suh kaꞈ yuˬ chehˇ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ chi taw taw te laˇ ve, awˬ leh meuˇ ngaˬ miˇ ma htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ k'awꞈ deˇ laˇ ve, ngaˬ k'awꞈ hkui laˇ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha chi hk'e te cawˇ ve k'o, Yawˇbaˆ chi yaꞈ hk'aˇ Yawˇbaˆ hk'aˬ hk'e te ve le? Awˬ miˇ ma yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh, yawˇ htaꞈ hkui piˇ leh, yawˇ htaꞈ maˍ piˇ kaꞈ, awˬ miˇ ma yawˇ k'awꞈ deˇ ve, a ma te nawˬ chi hk'e k'oˆ ve le G'uiˬsha? Ngaˬ hui paw la htawˇ k'awꞈ k'oˆ nyi ve, k'awꞈ k'oˆ e kaꞈ k'awꞈ k'oˆ nyi te k'awꞈ e tuˬ maˇ keunˍ laˇ? Haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ laˇ chi hk'e ce ve kaꞈ, awˬ ceuˬ chi ma ma G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ mehˆ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, Yawˇbaˆ chi teˇ hkawehˇ kaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ ve yawˇ awˬ hk'aw maˇ tawˆ la. Chi pa taw leh meuˇ G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'a biˇ Yawˇbaˆ chi yawˇ g'a lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'a biˇ Yawˇbaˆ chi yawˇ g'a ve. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te laˇ ve awˬ bon, nawˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ chi ve awˬ bon uiˍ jaˇ meh. Ngaˬ hpawˇ suh k'ai, ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ suh k'ai-oˬ, ngaˬ maˇ suh tcuh laˇ sheˍ leh k'oˆ leh, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ cawˇ ve chi kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yaꞈ nyi ngaˬ chi taw taw te laˇ ve le, ngaˬ g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ G'uiˬsha htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ chehˇ-aw laˇ? Ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui yaꞈ kuiˬ htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha k'awꞈ ha k'aˉ laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Nawˇ miꞈ chi awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ yawˇ maˇ te, G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ ve htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ? Bon lawˬ tehˬ yoˬ maˇ g'a, cawˇ caˇ leh te tehˬ yoˬ maˇ hpehꞈ la. Chi htaꞈ pa taw leh beuꞈ jaˇ le. Teˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw k'oˆ chehˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Liꞈ hpu kaꞈ maˇ ca g'aw, bon kaꞈ maˇ ca lawˬ le, hpu taˇ kaꞈ maˇ ca keu-o k'oˆ chehˇ ve k'o, nawˬ hpu taˇ keu leh G'uiˬsha teˇ buˇ ve k'awꞈ teˇ ve teˇ hk'ehꞈ teˇ htaiꞈ k'awꞈ paw sha la ve maˇ heˆ. Nawˬ hpu taˇ maˇ keu leh G'uiˬsha haˍ g'awˇ suh maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ hk'aw biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ hk'a lawꞈ G'uiˬsha hk'aw cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon ceh k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ te chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ pon te ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le, G'uiˬsha pon kanˉ te ve, G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te tuˬ maˇ loˍ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ te leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ htaꞈ te maˇ heˆ. Le G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te tuˬ maˇ loˍ, G'uiˬsha nawˬ yawˇ awˬ pon kanˉ te laˇ tuˬ ve G'uiˬsha maˇ loˍ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw chi hk'e te na g'a leh chi hk'e te dawˇ leh G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ ve Nawˇ miꞈ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui a veuˇ daꞈ k'ai piˇ. G'uiˬsha htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha geh lo g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la leh hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha hk'aˬ hk'e maˍ laˇ gaˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e awˬ bon naꞈ laˇ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ hpuˇ dawˇ nyi leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca leh ca mawˬ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha maˍ laˇ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha chiˇ mvuh g'a htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha geh lo hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Nawˇ miꞈ ve awˬ hpawˇ Eˇliˇmaꞈlehˆ hk'e le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ hpehꞈ piˇ, taˇ leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui taˇ leuˆ yuˬ le. Nawˇ miꞈ ve awˬ hkuiˉ ma Ruˇhtaˆ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le? Ruˇhtaˆ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai tuˬ leuˆ yuˬ ve, G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai tuˬ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh leuˆ yuˬ ve. Yaꞈ sheh ngaˬ hui hk'a peuˬ po bon paˍ aˉ miˬ lawˬ e kaꞈ k'oˆ la chehˇ le, chi hk'e le ve awˬ hkuiˉ ma heuˆ gaˇ jaˇ k'o, ngaˬ piˇ-oˬ nawˬ hk'a suh k'o ngaˬ kaꞈ suh-e, nawˬ ve chaw ceuˬ k'o ngaˬ ve chaw ceuˬ, nawˬ ve G'uiˬsha ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ k'oˆ leh, chi hk'e le ve awˬ hkuiˉ ma heuˆ gaˇ jaˇ ceˇ. Yaˇ paˍ cawˬ paˍ k'o shu kaꞈ heuˆ gaˇ ve le, chi hk'e le ve awˬ hkuiˉ ma le. Nawˬ ve chaw ceuˬ ngaˬ ve chaw ceuˬ yoˬ, nawˬ chehˇ kuiˬ ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ, nawˬ suh kuiˬ ngaˬ suh tuˬ yoˬ le, nawˬ ve G'uiˬsha ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ, ngaˬ dawˬ gaˇ k'ai tuˬ yoˬ, nawˬ ngaˬ taˇ tawˍ laˇ loˬ k'oˆ leh, nawˇ miꞈ chi awˬ pi htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, nawˇ miꞈ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai tuˬ leuˆ yuˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. ตัดสินใจที่จะติดตามพระเจ้า G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai tuˬ ve dawˇ cheˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Ruˇhtaˆ k'oˆ ve chi ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ maˇ heˆ, Mawˇbaˆ chaw le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui k'oˆ lo k'o, G'uiˬsha aˉ naˆ chaw hk'e le yoˬ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw ceuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aꞈ ca, G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve nyi ma yawˇ leuˆ yuˬ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ Ruˇhtaˆ chi ma awˬ bon g'a ve le. Jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ pi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ pi lonˉ Ruˇhtaˆ chi yawˇ hpehꞈ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ tuˬ, G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai tuˬ, dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh leuˆ yuˬ ve chi htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ Ruˇhtaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi kaꞈ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Ruˇhtaˆ chi chi hk'e maˇ k'oˆ le. Ngaˬ piˇ-oˬ, nawˬ paw sha kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ paw sha tuˬ yoˬ. Nawˬ taˆ yehˬ oˇ ve tuꞈ chehˇ kuiˬ, nawˬ hk'aw daw chehˇ kuiˬ ngaˬ kaꞈ ca chehˇ ve yoˬ. A lo nawˬ kaˇ lonˉ g'aꞈ kuiˬ ngaˬ kaꞈ g'a ca ciˇ yoˬ k'oˆ leh awˬ pehˬ awˬ shaˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve mehˆ k'o Ruˇhtaˆ k'oˆ ve yoˬ. Nawˇ miꞈ hk'aˇ suh k'ai k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ suh kuiˬ lo ngaˬ suh-e tuˬ ve k'oˆ ve, nawˬ chehˇ kuiˬ lo ngaˬ chehˇ tuˬ ve k'oˆ ve, nawˬ ve chaw ceuˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ lo k'o ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ-e tuˬ ve k'oˆ ve, nawˬ ve G'uiˬsha ngaˬ kaꞈ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ve, nawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, Ruˇhtaˆ dawˇ cheˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve, Ruˇhtaˆ leuˆ yuˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi hk'e te ve htaꞈ pa taw leh Ruˇhtaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ hk'a biˇ g'a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ hk'a biˇ Ruˇhtaˆ yawˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ chehˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ veuˇ daꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui leuˆ ve laˇ. Ngaˬ hui g'a hpehꞈ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ nyi hk'aˇ maˇ suh nyi ma maˇ sha leh G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve laˇ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ suh kaꞈ te kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh, G'uiˬsha ve hkui piˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ naˆ g'aꞈ k'ai tuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ chehˇ le. Ngaˬ hui a htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, ngaˬ huiˉ ma tawˇ yaw laˇ chehˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ, chi hk'e maˇ heˆ. Oˇ hk'e te, chi hk'e te k'oˆ laˇ chehˇ ve, ngaˬ huiˉ ma chi baˬ leh ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui g'aꞈ na chehˇ laˇ. Ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui g'aꞈ te chehˇ laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve law k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve Ruˇhtaˆ hk'e le ve ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh te ve law k'o, luˬ ve sheˆ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ chehˇ le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw nawˬ leuˆ yuˬ kuˬ yuˬ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ leh awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a nuˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo te yaꞈ dawˇ yaꞈ k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ k'ai yaꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh leuˆ yuˬ puiˉ tuˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ngaˬ hui te leh htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ga laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon k'awꞈ na laˇ-oˆ. Chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ kuiˬ awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ mawˬ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo k'o, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ yonˍ g'a leh, nawˬ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a leh nawˬ ga laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ haꞈ k'aˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aw a shaꞈ teꞈ leh nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ